Yatiyäwinakampi sarantaskakipuniñäni, nayraqata pacha uñt'arakiñäni, suxta alwa pachatxa 19 k'atanakaw saraqaraki, 6 de la mañana con 19 minutos. Altupata markata jichhax yatiyt'arakiñäni, Dirección Plurinacional de Juventud, pasiri semanaw apawayaraki mä jach'a mathapiwi, kawkharutixa chikancht'asiwayapki organizaciones de jóvenes, kunjamatixa akaxa Centro de Desarrollo Integral de la Mujer Aymara Amuyt'a CDIMA jach'a, akaxa wakicht'irinakawa, wakicht'ata wayn tawaqunakaparuwa, jupanakaxa chikancht'asiwayapxaraki ukhamata, luqtapxañapataki jilïrinakaruxa políticas públicas amtäwinaka. Pasiri 12 sarqawayki aka agosto llamp'u phaxsitxa, apasiwayarakiwa Encuentro Nacional de Jóvenes jach'a mathapiwi, kawkhantixa chikancht'asiwayki wayn tawaqunaka, llätunka departamentos markanakata. La gente juvenil en las siguientes elecciones, en la asamblea puedan ocupar mayores espacios, en otras palabras, que tengamos mayor participación, ya que es de vital importancia conocer de que hoy en día la población juvenil ya no es un sujeto beneficiario. Uksa tuqiruxa, Centro de Desarrollo Integral de la Mujer Aymara Amuyt'a CDIMA tuqina líderes wakicht'atanakawa, qhanstayawayapxaraki políticas públicas amtäwinaka, kunjamatixa akaxa amuykipataki kamachinakarjama taqhatt'atasa. Akhamawa uksa tuqitxa mayni líder waynaxa arst'awayaraki. Velar la importancia de la actividad misma de los jóvenes, tanto dentro de su cultura, tanto fuera, incluso y velando incluso de su propia formación. Ukhamakipanxa, jilïri autoridades, kunjamatixa ministra de Justicia Virginia Velasco, kullakas chikancht'asiwayarakiwa. Jupaxa akhamwa jallallt'awayaraki, wayna tawaqunakaruxa. Antes, por ejemplo, la identidad como mujer, como jóvenes, no se tomaba en cuenta, pero ahora con los jóvenes estamos, hay jóvenes senadores, diputados, es un avance desde nuestro Estado plurinacional a cabeza de nuestro presidente Evo, ¿no? Entonces hay que seguir trabajando.